Mơ̆ng anai Dega News kơkuh bơni abih bang ană tring ƀôn sang khăp ing tơlơi mơ̆ng kiăng yơh tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip ƀing tơpul hăng tơlơi djă bruă kơ anih ƀing Yuan Hà Nội. Yua anŭn mĕt wa, abih bang bruă hăng ană plơi pla tui duah tui sem thun pin lĕ. Lĕ hiư̆m pă lĕ kơ bruă kơ ta anai, lĕ lu mơta kơ ană ƀôn sang ta dŏ čơlơh čơlung, čar dih čar anai. Yua tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆, arăng ƀu hmâo tui ôh mĕt wa, yua tơ ƀôn sang, ƀing tơpul bruă anai ră anai răm pit mông. Anŭn anai brơi hrơi tơm brơi hrơi anai, kơ mơi mơdah mơ̆, kơ dah ih tui duah, tui sem tơlơi lăng video. Kơ tơlơi mơi ră ruai, tơlơi, kơ tơlơi hiư̆m pă. Tơlơi mă bruă anai anai. Ta ƀuh ñu ƀing Yuan pơblih dăng khua kơ tơ ñu pô, lĕ pơƀơ̆ng ngăn dăng tơ ñu pô, pơrai dăng tơ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn mơneč lĕ ngă anŭn, dăng anai ñu dah sang ñu pô, plơi pla ñu pô, ană biă ñu pô ñu ngă mơ̆n, ñu ƀu ngă ôh tơlơi anai. Yua hơget lĕ, mơ̆ng đảng ñu trong nội bộ kơ đảng nước Cộng sản Việt Nam ñu ƀu ngă ôh. Abih bang ñu, ih nao pơ huyện, huyện lĕ tỉnh, tỉnh nao lĕ tỉnh, tỉnh lĕ trung ương, trung ương tŏh lĕ địa phương, kar kaĭ găp ñu, ñu ƀu ngă ôh sa mơta ôh, tơlơi keh kal tơlơi phiăn anăm mơnuih anai. Về vấn đề tôn giáo nhân quyền anai. Samơ̆ hiư̆m pă, tơm brơi tơm dih arăng dŏ hmư̆ kơ ñu, dŏ tui ñu arăng tơpai ră hrơi ñu, samơ̆ ră anai tuč apui tơlŭč leh. Abih mông, abih hrơi, abih blan leh. Arăng ƀu hmâo pơtưm kơ ñu dŏ pơtai hrơi mơsĕ anai ôh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, ƀuh kơ ñu pơmă. Anŭn anai arăng lĕ arăng pơmŭt ñu danh sách đen. CBC, hiư̆m pă. Tơdah ƀing ih ƀu thực hiện kơ bộ luật quốc tế, leh dơ̆ng ƀing ih arăng sơ cấm vận. Leh dơ̆ng mơ̆ng arăng cấm vận, ƀu djơ̆ riêng kơ cấm vận ih wơ̆t, năm nă wơ̆t răm gơnam prăk mah ih, dŏ pơčăt ngao. Ñu ƀing ih arăng krư̆ abih. Leh giao dịch prăk mah kăn hmâo leh. Anŭn yơh, mông anŭn ñu huĭ pơmă, leh dơ̆ng ñu pơmă dăng găp kơ ñu pô yơh. 40 tơm čô tơ ñu, mơ̆ng tui bộ kơ đảng, nội bộ kơ đảng kơ ñu. Anŭn ñu mă leh, ñu mă, mă pô đại sứ, leh dơ̆ng Phạm Bình Minh mơ̆n, kiăng đing Vũ Đức Đam. Leh lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, mơ̆ng tơ nội bộ kơ đảng kơ ñu. Leh kiăng ƀu tlôn dơ̆ng khai brư̆ brư̆ mă Nguyễn Xuân Phúc. Ƀu yơh. Pơtlưh hĭ, rơi khỏi đảng. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai, anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆. Yua dah ñu lĕ kơnuk kơna ană, kơnuk kơna Việt Nam, lĕ kơ ană ƀôn sang soh tơlơi phiăn ñu. Việt Nam ngă hiam leh. Ih ƀuh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ đai wai wan lĕ. Pơdah, ră ruai, tơm bruă arăng brơi ñu ngă, ñu ƀu hmâo ngă ôh, ñu mơdĕč dar ñu ƀlŏr. Leh dơ̆ng arăng kiăng ñu mơklaih, ƀing tŭ sang krư̆ mơnă. Leh dơ̆ng ñu ƀu ngă ôh. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă mơneč, mơneč anai hăng tơlơi ră ruai. Các báo cáo viên đặc biệt của Liên Hiệp Quốc yêu cầu chính phủ Việt Nam phản hồi về các vụ bắt giam được cho là tùy tiện đối với một loạt các nhà hoạt động và bảo vệ nhân quyền. Trong thư gửi cho Hà Nội từ tháng 11 năm ngoái mới được công bố, các báo cáo viên đặc biệt của Liên Hiệp Quốc cũng nêu quan ngại về những điều khoản mơ hồ. Anŭn yơh abih bang kơ khai viên, arăng brơi kơ ñu mơklaih, leh dơ̆ng ƀu tơlơi phiăn, leh dơ̆ng kơ ñu ƀu ngă ôh. Dah arăng brơi lĕ tơlơi phiăn kơ ñu tŭ čŏ tơlơi đaŏ, ñu lĕ tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ñu arăng tŭ ư ôh, tơlơi đaŏ anŭn lĕ tơlơi đaŏ kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Sa. Leh dơ̆ng tơlơi keh kal tơlơi phiăn anăm mơnuih hiư̆m pă, ñu lĕ tơlơi phiăn, tơlơi phiăn Việt Nam ngă leh. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ră anai arăng dah kơ lĕ abih bang bruă tơm hơdră arăng brơi kơ ñu ngă, ñu ƀu hmâo ngă ôh. Leh ñu pơdrŏng ngă dăng tơ ñu pô hlâo. Leh dơ̆ng hlâo ñu ră anai mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng abih bang hơdră luật kơ ñu dŏ ngă sat. Luật kơ ñu dŏ pơ̆ng ră anai lĕ ñu rŭng răng prŏng pơmă kơ tơlơi anai. Về hội, ñu yua tự do tôn giáo và nhân quyền tại Việt Nam anai. Ñu mŭt wa, lĕ gah pơ̆ dơ̆ng. Của Bộ luật hình sự Việt Nam mà họ cho rằng không phù hợp với nghĩa vụ của Việt Nam, nêu quan ngại về những điều khoản mơ hồ của Bộ luật hình sự Việt Nam mà Điều khoản arăng brơi čar tơčô ngă, điều khoản ñu lĕ mơ hồ. Luật anŭn, anŭn Việt Nam ñu lĕ. Anŭn anai abih bang bruă yua anŭn ñu dŏ pơ̆ng, ñu dŏ krư̆, ñu dŏ ngă kơtang. Leh dơ̆ng ngă kơtang hiư̆m pă arăng brơi lu mơneč. Tơdah anăp anai, ñu ƀu ngă tui ôh tơlơi phiăn, abih bang bruă arăng plĕ ñu mơ̆ng tơlơi phiăn hiư̆m pă UNESCO. Leh dơ̆ng luật anŭn lĕ jơ̆ng, mơ̆ng UNESCO anŭn lĕ, UNESCO anŭn lĕ arăng pơtlưh kơ ñu, abih bang bruă ñu ƀu mŭt tơpul ƀơ̆t kơ tơpul ƀai ƀu tŭ jum tơpul kơ ñu. Yua anŭn yơh abih bang bruă hăng tơlơi ñu rŭng răng, ñu pơdrŏng ngă dăng tơ ñu pô ră anai. Yua anŭn ih hmư̆ dơ̆ng ƀing tơpul arăng ră ruai arăng brơi kiăng kơ ñu ngă ñu ƀu ngă ôh. Họ cho rằng không phù hợp với nghĩa vụ của Việt Nam theo luật nhân quyền quốc tế, bao gồm Điều 117 tuyên Anŭn anai ƀuh yơh, mơ̆ng hơdră tơlơi phiăn bao gồm luật Điều 117 anai ƀă. Hăng tơlơi keh găl ană mơnuih lĕ tơbiă rô nơrai, hăng tơlơi phiăn. Samơ̆ ñu lĕ tơlơi phiăn anŭn ƀu hmâo ôh. Djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ñu, ƀu tŭ yua ôh ñu lĕ tơlơi phiăn anŭn lĕ jing ƀing ñu ngă hiam laih. Ƀuh yơh. Yua anŭn ih krăp hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu phiăn. Ƀing arăng tơpul Yuan ƀuah tơ ñu dăng kơ ñu ƀu. Tơlơi pơhing. Mă ƀing pơhing mă prăk mơ̆ng anih wơwa hăng tơlơi krăp hrơi. Brơi pơčul. Leh mơdah đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan pơkơdơ̆ng hăng kơ ñu. Hăng tơpul ană ƀôn sang gum prong. truyền chống nhà nước và Điều 331 lợi dụng quyền tự do dân chủ. Họ cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc về việc Việt Nam bị cáo buộc là nỗ lực có chủ ý và có hệ thống, đe dọa và bịt miệng những người bảo vệ nhân quyền, các tổ chức xã hội dân sự, nhà báo và các nhà hoạt động chính trị, với việc truy tố pháp lý dường như vô căn cứ, giam giữ tùy tiện và trong một số trường hợp là mất tích do Ih ƀuh yơh. Lu ñu mă mơnuih ană ƀôn sang, lu mơnuih ană plơi pla hiư̆m pă ñu mă, tui hluai ñu kiăng mă, phun sĕ hăng pui mơnŭ ôh. Yua anŭn tơlơi anai yăm yơ tui đĕt anai lăi pih pang prăk ñu nao mă, ƀu hmâo hră mơ̆ng phun ôh. Tăp năng ƀing să tui nao mă ană ƀôn sang tui nao krư̆ mơ̆n. Tăp năng ƀing yŭ kĭč tŏ plơi pla ñu brơi anai ñu ƀă. Tui nao mă krư̆ kơ ană ƀôn sang mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Kiăo tơ hơdră hăng tơlơi phiăn ñu hmâo. Tơlơi luật hlâo ih nao mă mơnuih hmâo hră mơ̆ng Viện Kiểm sát. Pô phat kơđi hlâo, anŭn kơ ih tui nao mă mơnuih yơh. Anai hmâo ôh, tui hluai ñu kiăng mă. Mă mơguah, mă tlam, mă tăp năng iâu anŭn pơsă kăn hmâo hră mơ̆ng ih lơi, yơh, tơ yơh. Yua tơ anŭn yơh, tơlơi hơdră ñu mă anai lĕ ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Leh dơ̆ng, ră anai dăng tơ ñu pô, ñu mă prăk hơdră anŭn yơh. Leh tơ ñu pô mă dăng tơ ñu pô, yua mơ̆ soh tơlơi phiăn ñu mă prăk ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ƀôn gum prong ôh. Rơnŭk đưm ñu tơ ƀlŏr, rơnŭk hlâo dih ñu mơ̆ tui. Tơ tui hrơi, tơ pơkai mông. Ră anai mông ñu pih, hrơi ñu tŭč laih. Arăng pơjưh tơpăn yơh. Yua anŭn hă anai ñu rŭng răng pơmă dŏng tơ nội bộ tơ đảng tơ ñu pô. Pô lĕ anai, pô anai ƀơ̆ng ngăn, pô anai lĕ pô anai ƀơ̆ng ngăn. Ñu mă pô A. Pô A lĕ khai pô C, pô C khai pơdjai laih. Tơ hă anai nao prŏng ñu mă tăm mơ̆ng nội bộ kơ đảng kơ ñu kiăng pơtlưh tơ khối đảng hiư̆m pă. Nguyễn Xuân Phúc. Anŭn kơdih tơ Nguyễn Xuân Phúc. Arăng dŏ tơña ñu dơ̆ng mơ̆n. Kơ tơlơi ƀơ̆ng ngăn anai hiư̆m pă. Lơi ñu tŭ. Ñu tŭ yơh Nguyễn Phú Trọng. Bơ arăng Phạm Bình Minh anai kơ lơi, Phạm Bình Minh anŭn tơlơi ñu nao hăng tơlơi đuaĭ hyu. Bộ Ngoại giao hiư̆m pă, arăng tơña kơ ñu, wơ̆t đam. Tơlơi ƀơ̆ng ngăn, sun ngăn kơ tơlơi ñu yua Covid anai lĕ hiư̆m pă, ñu tŭ. Tŭ Nguyễn Phú Trọng mơ̆. Yua dah lĕ Nguyễn Phú Trọng rơka mă ôh. Yua mơ̆ng mă, ñu pơtlưh hĭ Nguyễn Phú Trọng lĕ pă. Mông anŭn ñu plih đảng kơ ñu yơh. Mông ñu plih đảng ñu yua đa đảng, đảng Nguyễn leh. Mông anŭn ană plơi pla mă dŏng hruañ pih pang tơ ñu leh pơƀut hĭ, leh nao hăng tơlơi krư̆, leh tăp năng nao hăng tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang. Ñu tŭm ƀơ̆ng ngăn, tŭm sĭ lŏn ala, tŭm lu prŏng kơ dơ̆ng. Anai krăp hmư̆ kơ mơ̆ng dah anŭn. Bị cưỡng chế. Gần 2 tháng sau khi thư được gửi đi, trong một số trường hợp là mất tích do bị cưỡng chế. Gần 2 tháng sau khi thư, với việc truy tố pháp lý dường như vô căn cứ, giam giữ tùy tiện và trong một số trường hợp là mất tích do bị cưỡng chế. Gần 2 tháng sau khi thư được gửi đi, Việt Nam thông qua Ih ƀuh yơh. 2 blan arăng pơĭt kơ hră ñu ƀu hmâo lĕ glĕ ôh. Truh ră anai ñu lĕ glĕ, ih ƀuh ñu mơdĕč mơdar kơ tơlơi hăng tơlơi ƀôn gum. Pih pang prŏng mă. Anai krăp hmư̆ dơ̆ng. Phái đoàn thường trực tại Liên Hiệp Quốc và các tổ chức quốc tế ở Geneva hôm 21 tháng 12 đã gửi thư phản hồi. Ih ƀuh yơh. Pih pang gửi thư phản hồi là ngày 27, ngày 21 hlâo dih. Truh ră anai, tŭm leh, 2 blan leh. Ñu ƀuh glĕ, ñu lĕ glĕ kơ arăng. Xin được kéo dài thời hạn thêm gần 2 tháng, tới ngày 28 tháng 2, để trả lời những yêu cầu này. Ƀuh yơh. Yua anŭn arăng pơĭt ñu nao kéo dài thời hạn arăng leh dơ̆ng kiăng ñu hmâo hăng dah glĕ, pơdơ̆ng glĕ hăng ră anai arăng brơi kiăng kơ ñu ngă anai tĭng. Yua anŭn ƀing Yuan anai lĕ kơnơ̆ng tŭč djai kơ ñu pô. Yua anŭn pơjeh ƀing ñu, ñu pơmĭn, ñu ƀlŏr, ñu tui hrơi, tai mông ñu lĕ. Ñu yơh hmâo tơlơi tui, ñu yơh thâo mơneč, ñu yơh khôn khéo ñu lĕ, samơ̆ tơlơi anai ƀu hmâo. Yua anŭn ană tring ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai ih krăp hmư̆. Hlâo mơi pơjưh mông, hlâo pih mông leh. Kâo pap ñe ƀing ih krăp lăng, tơlơi pơhing, ƀing krŭ kra Yuan Cộng sản Việt Nam ñu rŭng răng. Leh dơ̆ng pơmă, pơƀong kĕ hăk tơ̆ng tơ ñu pô, ră anai trong nội bộ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Leh dơ̆ng lu mơ̆ng ta ča tĕč ngeo tơ ƀuah, leh dơ̆ng pih pang prăk ñu ƀu ngă ôh tơlơi phiăn, leh ñu rai kơ ñu pô. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ pih pang, ih kăp hmư̆ dơ̆ng hlâo čih pih anai. Theo quy định, sau 60 ngày thư được gửi đi mà phía Việt Nam không trả lời, thì họ sẽ công bố bức thư đó như đã làm vừa qua. Tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights Watch thống kê ít nhất có 63 người bị Việt Nam tống giam trong năm qua vì bày tỏ chính kiến hoặc tham gia các nhóm bị coi là chống chính quyền. Ƀơi prăk mă anai dơ̆ng tơm khai đi tơlơi soh ñu, pih pang prăk pih arăng thâo tŭm klông kơ djă prăk 63 čô. Ñu tơpăng, yua tơdah tơlơi soh tơ ñu, mơ̆ng tơ nội bộ kơ Đảng kơ ñu lĕ. Yua anŭn ră anai. Anŭn arăng kiăng ñu tơdah tlaih, leh dơ̆ng hăng mă prăk, brơi djơ̆ hăng tơlơi phiăn anăm nuih. Yua anŭn mĕt wa, bơni kơ pih pang, yŏng tơ ƀôn sang ană plei. Dega News, thư krăp hrơi mông, krăp hrơi ƀlĕ, brơi ană ƀôn sang ta krăp lăng, kơ kơnuk kơna Yuan anai jĭt lưh. Leh ƀing ană ƀôn sang hlơi ngă prăk Yuan, kơnuk kơna Yuan, leh mă soh Yuan, ƀing ih khăm răng, pih pang anăm mŭt tơma, dơlăm ôh, kơ tơlơi hơdip, leh dơ̆ng mơ̆ng prăk mă. Huĭ dah sơrơi dơi tŭng tha pha pơkŏn, ƀing ih mlâo kơ ană čô ih, ană pia ih pô mơ̆. Mơ̆ng anai bơni ră mă anih, ră plei.